Ne türlü boranda bulunêrsın büün? Kalkmış ona karşı büük lüzgär, adı Evraklidon. Apostolların yaptıkları, 27-nci baş, 14-üncü er. Apostol Pavel üzärmiş denizdä Romaya dooru. Gemi, angısında o bulunarmış, daalmış büük boran beterinä. Bu annatmadan hem bu olaydan var birkaç paalı çıkış, angılarınnan paylaşacam. İlk. Allah bir zor işi sana iilää var nicä çevirsin. Bu boranın beterinä apostol Pavel etişmemiş Romaya, ama onun erinä gemi daaldıynan bulunmuş Maltada, neredä insannar seftä Allah için işitmişlär onun aşırısı. Hem dä orada insannar brakmamışlar Pavliyi hem onunnan bilä gemidä bulunan insannarı zorlukta, ama vermişlär imelik hem rubalık yola. Çok kerä senin zorlukların var nicä olsunnar sadecä bir instrument, angıları aşırı Allah şaşılacek işleer yaşamamızda. İkinci çıkış. Etişmää deyni ii vakıtlara, sıra geler geçmää lüzgerlerdän, borannardan. Pavli ölä bir durumdaymış, ani artık umudu yokmuş diri kalmaa. Gelecek günnär, açan sanacan, ani artık buulêrsın. Ama Hristosun acıgannıı aşırı geçecän hepsi zorlukları. Üçüncü çıkış. Borannar göstererlär, ne kadar ii sän Allahı bilersin. Apostol Pavel demiş: "Angel Allahtan, angısına izmet ederim, geldi bana bu gecä da dedi: 'Korkma, Pavel.'" Apostolların yaptıkları, 27-nci baş, 23-üncü er. Zor vakıtlarda esap alêrız, ne kadar kaavi ilişkilerimiz Allahlan. Dördüncü çıkış. Allah var nicä ensesin orada, neredä bizä geler, ani taradêrız. Pavlinin istoriyasında iki iş esap alêrız. Ani sıra geler sıvıtmaa çok lääzımlı işleri geminin dışanına, ani etişmää deyni istediin erlerä. Hem dä, bakmayarak ona, ani çok kuvet koyêrsınız çıkmaa deyni zor durumdan, pek olmalı, ani zeetleriniz boşa olacek. O zaman getirin aklınıza Allahın adamaklarını da inanın.